Salmo número 1. Watx' yet maktxel k'am chi yiqej iskuyb'ej eb' yob' nab'al, k'am chi tojkan b'ay isb'e eb' yob'taqwom, tam wal chi ya' ok b'a xol eb' b'uchwajwom yin Dios. A ti' yet, a yin kuyb'ej cham Jehová, a tu' chi yi' istzalojk'ulal. Kak'al ti' na'ob'tanen yet k'ualil k'al yet aq'b'alil. A jun anima tu', axka wal jun te' te' chi ek' el junoq a'ej yich, tol chi satni yin istiempoal, k'am b'aq'in chi taqkan el xaq. Masanil tzet chi yun jun anima tu', watx' k'al chi yun yel okoq. A pax eb' yob' b'eyb'al, man kayoq tu' eb', lajan eb' yetoq matz'il trigo chi ilay b'ey yuj kaq'eq'. Yuj wal tu', oq low yin eb' yob' nab'al yet oq ok b'eyk'ulal. K'am yalon yet eb' yob'taqwom b'ay iswajayil eb' anima ayok yin tojolal. A Jehová chi ijb'an eb' ayok yin tojolal kax chi taynelay eb' yuj. Axa wal isb'e eb' anima yob', a' chi i'ontoq eb' yin k'ayb'anilal.